Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei e tau vala tala tutupu ne kua maeke ke moua mai ke lata mo e afiafi nei. Ko e faahi tapu kua mole ne nākai fakahoko e fakafiliaga ke lata mo e falu tau hokotaki he tau leoleo, ke fakaholo mafiti he falu tagata he motu, ha kua fakakite e hukui leoleo ke fakafiliaga, ko e moua laia e matafakatufono ke lata mo e masini fuafua ke he tau mafiti fakaholo, ti nākai maama lahi. Pehē e takitaki leoleo ko Mark Chenery, kua amaamanaki tuai a lautolu ke liuaki ke he fakafiliaga, ke moua taha fakamaamaaga fakalaulahi, hagaao ke he matafakatufono nei. Ka ko e taha mena ne manako a ia ke fakakite, ke he tau puhala ne fakaaoga ki ai e masini nei, ke maeke ai he tau tagata fakaholo, ke mailoga, ke fakaholo fakaeneene, mo e muitua ke he tau numela ne kua lata ke fakaholo ki ai. Ko e taha fakamatalaaga foki ne kua pehē, kua hepe e tau matafakatufono, ha kua tū ni ke he 25 e maila. Ka pehē fakaliliu e tau numela nā ke he tau kilomita to moua ai e 40. Ti hako ni e matafakatufono mo e tau numela kua tutū ke he puhala tū. Ko lautolu ne kua tuku ke he fakafiliaga kua mole, ne fakailoa to liliu ke he fakafiliaga he motu he mahina ha Iuni. Amanaki moua falu fakalaulahiaga ke he vala tala nei ke he tau aho i mua.